Rasna ringjok chade ia. Manchajok ia. Ha? Guys, solo guys. Haiang. Ha ringat bra. Didok roramaniko da·o napang namja didok. Dikdiksa napimona ong·katpagen 5 bajio na sanona somoi. 5 bajio dong ong·katpana nanggen. Jeba re·babo gimikan. Ha? Oire. Rasna tarie ringna ra·enga ia, bucketba donga ia. Rasnaba iano donga. An·tango tarie ringako mesoktaigen, da·o napangko mesoktaienga. Mande dongna nangma, chingmang bachong ong·aiba. Didok nunga chin napimna haiwa masang ong·a. Rasnarang hore mo. Hauno chia. Cha da·o chi ko·na re·angna am·e. Are, ia gari chabi. An·tango ringako mesoktaignok, donchengnajok. Ia rasna tarijok, rasna. Tip-top, fresh fresh ringaignok. Ia cha·anirangba donga ia. Bajurang iarang. Ringtaigen. Set taigen. Ha mo. Ia ramaiba chin bang·jade. Didoko rasna ringe dongjok. Oh, chinin namkujade. Chingbon tang ringako mesoktaignok. Inde. Rasna ringjok chade ia. Manchajok ia. Ha? Guys, solo guys. Haiang. Ha ringat bra. Ia. Bakar ra·baengane didok. Kok gitchak kuro salaringjok. Hei, masi kupa. Ha? Ia, ringat bra. Biscuit. Chip kok. Are ramai. Biscuit ia. Are ringo ia. Hai, gimikon namengkade. Jima maiba no, jironi. Ia ringa kupani pura. Are, ringat pura, sani ringani. Minum. Angni ringani, ringat. Che glass abana grimina, botolo ringaijok. Bucketo chide bon·bone nokon. Angnijok te ambon tok ringai sanok pura. Mumbo, mumbo. Ora kade. Rat, rat, rat. Bucketo sangsang wa. Bucket mangmangde bon·bone nok. Merong dake ka. Nidake ka gimikna sulia ba. Selrong dake ka. Nidake kaba. Nike kaba nida sulia. Nidake ka ga mo. Aba. Maibe a. Mo. Mai dake ka. Namkaljok mosan kemereba. Ayo. Anini kere pare. Ringa ba ida. Aba. Redmi 9A ha. Redmi 9A ha. Ia, ultra pro ha·jok mo. Phone. Bo biscuit sadu mana. Helmet. Helmet.